अज्ज कुंवर बजोगी हुंदा जन्म ध्याड़ा ऐ। कुंवर बजोगी ट्रस्ट ने उंʼदे जन्मदिन दे ध्याड़े उप्पर इक बड़ा गै सुंदर वीडियो त्यार करियै उʼनेंगी भेंट कीता ऐ। एह् वीडियो उंʼदी गै लिखी दी इक गज़ल उप्पर आधारित ऐ, जिसदे बोल न, "दिल मेरा एह् टोटे-टोटे होई गेआ, टोटा-टोटा इसदा जख्म होई गेआ।" उʼनेंगी उंʼदी पैह्ली कताब "घर" उप्पर गै साहित्य अकैडमी अवार्ड मिलेआ हा। एह्दे बाद उंʼदी सान्टें दी पैह्ली कताब आई ही। मिगी लगदा ऐ पैह्ली कताब दा मतलब में एह् समझना जे एह्दे कोला पैह्लें कुसै ने बी सान्टें दे उप्पर कताब नेईं लिखी। और उʼनें जिन्नियां सान्टां लिखियां न, शायद गै कुसै दूए कवि ने इन्नियां सान्टां लिखियां होङन। उʼनें सिर्फ डोगरी च गै नेईं, उर्दू च, हिंदी च ते इंग्लिश च बी सान्टां लिखियै इक रिकार्ड कायम कीता ऐ। साहित्य दी कोई ऐसी विधा नेईं जिंदे पर उंʼदी कलम जेह्ड़ी ऐ नेईं चली होऐ। चपंगते बी लिखे, गज़लां बी लिखियां, क्हानियां बी लिखियां, उपन्यास बी लिखे। ते में समझना जे सानेट जेह्ड़े उʼनें लिखे न, ओह् होर कुसै कवि ने नेईं लिखे। ओह् एह् उंʼदा ऐसा कम्म ऐ जेह्ड़ा इक विश्व रिकार्ड कायम करी सकदा ऐ। में इत्थै चेचे तौरा पर पूनम सिंह जम्वाल दा जिक्र करना चाह्ङ जो उंʼदी रचनाएं गी मूर्त रूप देइयै पेश करा करदी ऐ। फ्ही ऐनक बाबा उंʼदे जन्म ध्याड़े पर उंʼदी इक अनछपी रचना पेश करा करना। कोड़े लांदी जाʼरदी चाबक समें दी, गिनती होंदी जाʼरदी मेरे दमें दी। में रुकी सकना मगर मी कम्म ऐ, मेरी जिंदू गी नचिल्ला गम ऐ। मुद्दतें दी मेरी इंʼदी हूम ऐ, कोरड़े जरदा ऐ मेरा चम्म ऐ। ढोल डफलें दी ते डम्मा डम्म ऐ, झांजरें दी छेड़ छम्मा छम्म ऐ। चौनें पासै पेदी इंʼदी धुम्म ऐ, मी बड़ी काह्ली ऐ पेदी मंजलें दी, कोड़े लांदी जाʼरदी चाबक समें दी। ते में इक बारी परतियै कुंवर बजोगी ट्रस्ट गी उंʼदे जन्मदिन पर मती-मती मबारक दिन्ना।